ᱮᱥᱩ ᱫᱩᱠᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱱᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱟᱵᱩ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮ, ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱱᱚᱵᱤᱱ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱭᱮ, ᱦᱩᱞᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱩ ᱡᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ ᱚᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱫᱟᱭᱤᱭᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱯᱟᱥ ᱟᱠᱟᱰᱟ᱾ ᱮᱥᱩ ᱫᱩᱠᱩ ᱜᱮ ᱟᱫᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱱᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱯᱨᱚᱛᱤᱵᱟᱫ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱪᱤᱱᱟ ᱵᱩ ᱪᱤᱠᱮᱭᱟ, ᱪᱤᱱᱟ ᱵᱩ ᱠᱟᱡᱤ, ᱢᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱜᱮ ᱱᱮ news ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮᱧ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱᱮ, ᱱᱮ news ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ comment ᱛᱮ ᱚᱞᱮ ᱯᱮ, ᱪᱤ ᱡᱟᱜᱟ ᱨᱮᱯᱮ᱾ ᱡᱚ ᱱᱤᱱᱟ ᱡᱚ ᱯᱟᱥ ᱠᱤᱰᱟ, ᱮᱥᱩ ᱫᱩᱠᱩ ᱜᱮ ᱟᱫᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱱᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ᱾ ᱡᱚᱫᱤ ᱟᱵᱩ ᱛᱤᱥᱤᱧᱮ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱚᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱫᱤ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱤᱰᱟ, ᱮᱱᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱚᱱᱰᱚ ᱜᱮ ᱯᱩᱨᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ᱾ ᱚᱠᱚᱱ bill pass ᱡᱟᱱᱟ ᱦᱩᱞᱟ, ᱮᱱ bill ᱨᱮ pass ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ, ᱮᱥᱩ ᱯᱩᱨᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱱᱮᱛᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱮᱱᱛᱟᱨ ᱠᱚ ᱛᱟᱭᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱮᱱ ᱱᱮᱱ ᱡᱚᱞ, ᱡᱟᱢᱤᱱ, ᱥᱮ ᱡᱚᱝᱜᱚᱞ ᱢᱤᱱᱟ, ᱯᱨᱟᱠᱨᱤᱛᱤᱠ ᱥᱚᱢᱯᱚᱫ ᱢᱤᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚᱜᱮ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱮᱫ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱦᱟᱜᱟ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱥᱚᱪᱮᱛᱚᱱᱚᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱠᱟᱨᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱛᱮᱱ ᱫᱤᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱮᱥᱩ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱤᱯᱚᱫ ᱨᱮᱵᱩ ᱤᱭᱩᱜᱮ᱾ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱛᱟᱨᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱥᱚᱢᱯᱚᱛᱤ ᱢᱤᱱᱟ, ᱚᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱢᱤᱱᱟ, ᱡᱚᱝᱜᱚᱞ ᱢᱤᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱨᱮ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱟᱵᱩ ᱛᱟᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟ᱾ ᱮᱱ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱠᱚ ᱥᱩᱭᱮ ᱥᱩᱭᱮ ᱛᱮ ᱟᱠᱚ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚ ᱤᱰᱤᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱰᱚ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱫᱚ ᱵᱷᱩᱢᱤᱦᱤᱱᱚ ᱵᱩ ᱩᱵᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱛᱟᱨᱮ ᱮᱱᱠᱞᱟᱱ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱛᱟᱭᱤᱱᱮ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ 15 ᱱᱚᱵᱷᱮᱢᱵᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱵᱷᱚᱜᱚᱵᱟᱱ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱟᱵᱟ ᱵᱤᱨ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱛᱤᱠᱤᱱᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱡᱟᱠᱟᱛ ᱜᱚᱴᱟ ᱴᱷᱟᱶ ᱨᱮ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱟᱵᱟ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱦᱟᱜ ᱡᱚᱭᱚᱱᱛᱤ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱞᱟᱱᱚᱜ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱥᱛᱤᱛᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ, ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ, ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱮᱵᱟ ᱥᱮᱨᱣᱟ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱠᱤᱱ ᱟᱞᱟᱭ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱦᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱜᱮ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱤᱞ ᱠᱚ ᱯᱟᱥ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱪᱮ ᱠᱟᱵᱤᱱᱮᱴ ᱨᱮᱠᱚ ᱯᱟᱥ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱚ ᱛᱮᱦᱮᱥ ᱱᱮᱦᱮᱥ ᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱟᱜᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱟᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱥᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱚᱱᱟ ᱟᱭᱤᱱ ᱜᱮ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱛᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱫᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱚᱬᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱪᱮ ᱫᱟᱱ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱞ ᱠᱚ ᱯᱟᱥ ᱨᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱪᱮᱸᱜᱷᱟᱜ ᱯᱮ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱦᱟᱜ ᱡᱚᱭᱚᱱᱛᱤ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱚᱪᱮᱛᱚᱱᱚᱜ ᱯᱮ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱩᱰᱤᱥᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱞ ᱟᱨ ᱫᱚᱲᱦᱟᱭ ᱣᱟᱯᱚᱥ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱢᱟ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ Fifth Schedule, Sixth Schedule area ᱨᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱤᱭᱚᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱢᱩᱸᱰᱟᱹ block ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱞᱟᱭᱵᱮᱲᱟ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱥᱤᱵᱮᱲᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱦᱟᱜ ᱡᱚᱭᱚᱱᱛᱤ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱭᱚᱱᱛᱤ ᱴᱷᱟᱶ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱵᱚᱥᱚᱱᱛᱚ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱟᱹᱫᱤᱢ news᱾ ᱥᱟᱵᱤ ᱜᱮ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱱᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱥᱩᱠᱞᱟᱞ ᱯᱟᱲᱤᱭᱟ, ᱟᱭᱟᱨ ᱫᱚ ᱥᱚᱨᱯᱚᱧᱪ ᱞᱤᱧ ᱛᱟᱭᱠᱤᱱᱟ, ᱱᱟᱜ ᱫᱚ ex ᱥᱮᱭᱟ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱥᱮᱵᱤ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱤᱥᱤᱧᱟᱜ ᱠᱟᱨᱡᱚᱠᱨᱚᱢ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱡᱮ᱾ ᱛᱤᱥᱤᱧᱮ ᱠᱟᱨᱡᱚᱠᱨᱚᱢ, ᱟᱵᱩ ᱥᱟᱵᱤ ᱡᱟᱜᱟ ᱨᱮ, ᱥᱟᱵᱤ area ᱨᱮ ᱵᱷᱚᱜᱚᱵᱟᱱ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱛᱤᱥᱤᱧ ᱢᱟᱱᱟᱛᱤᱧ ᱩᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱚᱜᱚᱵᱟᱱ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱛᱤᱥᱤᱧ ᱟᱵᱩ ᱤᱝᱨᱮᱡᱽ ᱠᱚᱞᱚᱜ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱠᱮᱱᱛᱮ ᱛᱤᱥᱤᱧ ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱡᱚᱝᱜᱚᱞ ᱡᱚᱢᱤᱱ, ᱚᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ, ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱟᱵᱤᱱᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱟᱠᱟᱰᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱮᱥᱩ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱛᱮ, ᱮᱥᱩ ᱟᱱᱚᱱᱫᱚ ᱛᱮ ᱛᱤᱥᱤᱧ ᱟᱵᱩ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱟᱨᱟ ᱟᱵᱩ ᱦᱚ ᱦᱩᱫᱟᱹ ᱨᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ, ᱦᱚ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱤ ᱡᱟᱜᱟ ᱨᱮ ᱵᱷᱚᱜᱚᱵᱟᱱ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱯᱟᱞᱚᱱ ᱦᱚᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱮᱥᱩ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱜᱮ ᱟᱫᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱱᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ᱾ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱛᱤᱥᱤᱧ ᱥᱚᱪᱮᱛᱚᱱ ᱥᱤᱠᱟ ᱡᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱜᱽᱨᱚᱛᱚ ᱥᱤᱠᱟ ᱡᱟᱱᱟ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱱ ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱡᱚ ᱥᱤᱠᱨᱤᱛᱤ ᱠᱚ ᱪᱮ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱠᱚ ᱢᱤᱱᱟ, ᱠᱟᱵᱩ ᱱᱟᱢ ᱟᱠᱟᱰᱟ, ᱤᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱢᱮ ᱞᱟᱜᱮ ᱛᱤᱥᱤᱧ ᱥᱟᱵᱤ ᱡᱟᱜᱟ ᱨᱮ ᱵᱷᱚᱜᱚᱵᱟᱱ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱛᱤᱧᱤ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱤᱱᱫᱟ ᱨᱮ ᱚᱱᱮᱠ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱥᱮᱵᱤ ᱦᱚᱵᱟᱣ, ᱨᱟᱡᱽᱱᱮᱛᱟ ᱦᱚᱵᱟᱣ, ᱥᱟᱵᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱰᱮ ᱫᱚ ᱢᱟᱨ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱱᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱯᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱟᱭᱟᱨ ᱯᱟᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱵᱤ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ ᱟᱭᱟᱨ ᱯᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱟ ᱟᱵᱩ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱟᱭᱟᱨ ᱯᱟᱛᱮ ᱵᱩ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱵᱷᱚᱜᱚᱵᱟᱱ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱩᱰᱮ ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱨᱟᱡᱽ, ᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱦᱟᱛᱩ ᱦᱟᱛᱩ ᱨᱮ ᱯᱟᱞᱚᱱ ᱩᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱥᱩ ᱫᱩᱠᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱱᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱟᱵᱩ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮ, ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱱᱚᱵᱤᱱ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱭᱮ, ᱦᱩᱞᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱩ ᱡᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ ᱚᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱫᱟᱭᱤᱭᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱯᱟᱥ ᱟᱠᱟᱰᱟ᱾ ᱮᱥᱩ ᱫᱩᱠᱩ ᱜᱮ ᱟᱫᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱱᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱯᱨᱚᱛᱤᱵᱟᱫ ᱨᱮ abu china bu chikeya, china bu kaji, mar ape man koge nen news madhyam tenj kaji tene. Nen news madhyam re ape comment te ole pe, chi jaga re pe. Jo nina jo pass kida, esu duku ge adao tana haga ondo misi ko. Jodi abu tisinge din re Adivasi koa ote hasa ko jodi ita ho ko kiring kida, ende do Adivasi ko ondo ge pure latar te ko senua mente, aling pe te ardas. Johar ge, aling nutum Manoj Bandia. Tising abu man kodo Bhagwan Birsa Munda Jayanti gota Bharot disum re bu manating tene. En Birsa Munda Jayanti re abu soben Adivasi ko mit re hundiyen te tising abu man kodo aya jonom din bu manating tene. Okona aya do Jharkhand re jonom lena. Ini ubao tana mido sumen ho British sorkar birudh re, okoni abu man ko Adivasi koa hok, okona jol, jongol, inayate prakrutiko sompodo, abu man ko tare tayu ke mente larai kina. Mendo na, nen jug re bu nel lere do, nen somoy re bu nel lere do, okon bill pass jana hula, en bill re pass somoy re, esu pure somoy re, abu Adivasi neta ko ge entar ko taikina. Okon ko lagen nen jol, jamin, si jongol mina, prakrutiko sompodo mina, mendo en ho ko ge tising abu man ko lage marang osubida ko agui tene. Mendo abu haga misi ko Adivasi ko sochetonon tia dorkar, kare do huju ten din kore abu man ko esu marang bipod re bu iyue. Abu man ko tare okon sompoti mina, ote hasa ko mina, jongol mina, inare odhikar abu tare mina. En odhikar ko sue sue te ako man ko do ko idia, ondo abu man ko do musing do bhumihino bu ubawa, abu man ko tare enklan odhikar do ka taine. Ina mente dolabu abu man ko do tising samporona bu, sajana bu, ondo abu man ko do laraiye bu abue hok lagen, abue jol jamin, ondo jongol soben abu tare tayu tia dorkar.